Pura de semua sering main-main. Iya, iya. Oh, singgori ne'e bere ne'e lalo ndaimu. Ma ne'e jukir bali ko ma ne'e au kombi. Au ncau si? Ira, mada ma wara si ne'e lao aka WC samporo. Kembali baru. Ngena ta ake ita, mada ma mai mbali pede. Iyo ra, na, dan kau ngena kandende nahu ta ake. Iyo ra. Lembo ade ni, kawan. Oke, mada ma lao, oke. Oke, lembo ade re. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Curiga nahu di dou e. Bahaya ke. Curiga poda rawi ke. Kado ke dewa e. Na mai poda ra mai cowa sia ke. Kau ngena nahu e. Ngena wa'u ra. De lao ja sia kali. Lao, sedo kese li nahu ke dei, e. Tengah made. Bahaya, edaku lao cili kesena aka nggak. Dahu ade. Ake bahaya. Tio batu nahu pea. Jaga di rumpa si ba nahu. Te nggahi ke ba nahu wa'u nocu ake si. Kandende ngena nahu ake. Mabuk ni ade. Bune si nggahi ngena kai. Kamu cerita apa saja? Cerita kan eme juga, wati potong-potong si sia, mada na ma. Oke, oke, oke. Lebih baik mada na. Aku hipnotis. Oke, oke. Lo pas mada, anu. Kade, kalian si ake langsung hanu ya. Iya. Ya, midi, midi. Nahu ma, nggomi pere loko, ade kain sebenarnya. Iya, iya. Ngeri ja hipnotis e. Tapi kena lihat dulu, oh, pala janda. Oke. Bebas nuntu. Curhat ja di nahu ke. Au permasalahan labo sia ke? Awalnya, midi, nanti nahu ma kandede. Coba, Rajab, jelaskan. Bune sia? Ndak, ke coba. Ya. Mada la'o sia ke. Ancau kembali. Mau. Kena nawa nahu nggomi re. Nahu nggomi selama ake kecemu ja ra. Bau ncau si, cerita lalo pa ni. Ne'e nahu cerita pala nggomi re ti loa kone lu'u asa nahu si. Nahu ke ti nyaman ti si cerita anu dou, ti si potong-potong kandake ti nyaman nahu cerita. Nggahi lalo pa wara si. Wara romo, au si ne'e nggomi? Au si? Ini lampu anu. Au si masalah ake? Video. Ake sia ke. Oh, ndede. Iyo, ti loa ne dangi le mada si sia ke, opa. Oke, siap. Nahu ne. Siap, ti loa e dangi le mada. Iyo ra, nahu ma tangi ni, Bang. Au, la nggomi ma weha janda re? Di BKM si. Ya, kade'e, kade'e, kade'e. Urusan mada weha to janda ni. Stop, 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 stop. Au, nahu ne'e bade ulu nggomi ya. Nahu ma hipnotis wa'u nggomi. Wa'ura? De caru wali ede, mada. Nahu ne'e bade sara'a ke, sebab nuntu ndake wati jelas ni. Ede taho ni. Ya. Ai siam cara re. Nanti di alam bebas itu nanti bebas. Iyo. Kamu cerita apa saja. Cerita kan eme juga, wati potong-potong si sia, mada na ma. Oke, oke, oke. Lebih baik mada. Aku hipnotis. Oke, oke. Mada, anu. Kade, kalian si ake langsung hanu ya. Iya. Ya, midi, midi. Nahu ma, nggomi pere loko, ade kain sebenarnya. Iya, iya. Ngeri ja hipnotis e. Tapi kena lihat dulu, oh, pala janda. Oke. Bebas nuntu. Curhat ja di nahu ke. Au permasalahan labo sia ke? Awalnya, midi, nanti nahu ma kandede. Coba, Rajab, jelaskan. Bune sia? Ndak, ke coba. Ya. Mada la'o sia ke to'i ra de bore. Terus? Pala to'i nde sia ke sepen di mada. Iya. Dua puluh lima ribu tolu ratus dua puluh lima sia. De to pila mba'a ku be ede ni. Soki mada, kandake mada, na baru anu, be ede na, na mada ni. Ini ena cola songko ndou ke, na'e songko, na'e gaya, tete mena, songko na'e. Itu dah, tadi tahu mada di sini ke. Iya, iya. Oke, ma kento akan, berkaitan dengan janda re, Bunda. Apa janda itu wali? Bunda. Oh, pate mada ma ne'e kaina janda la Sarifa ni. Oh, iya, iya. De kone ingge la Sarifa mada ne'e mada re, ai dan hak. Oh, dia re. Betul, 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 iyo. Betul. Ake mada ampo te toda titi tada la Sarifa. Betul, betul. Te ulu ku tada pahu sia. Oh, betul. Cowa ncau re. Ancau. Iya, kau mana ake. Kau ini piringan siapa? Iya. De mada re, iya. De pai di ne'e mada ni. De wunga selamat re, kone ne'e sia ra, aina lao, pa aina ni malumu. Iyo lalo pa ade ni. Oh, iya, iya, iya. Mada ipi ne'e si la Sarifa. Sarifa. Oh, Sarifa, Sarifa. De mada ma ulu ne'e kai re. Lalo ipi ne'e sia wali. Kai cowa ncau re. Ndede ko. Ndede pa penjelasan de. De lenga au si ma. Ma be na, ne'e lenga ke, ndede. Sebae na. Oke, oke, oke. Ta sabae. Ber ne'e mada e, si ne'e sia ke. Ta rewo, ta rewo. Onde te. Sanai-nai, we. Di kampo Rica re, upa. Sanai-nai rewo, si isa bia. Punya ba nah, wakeku. Maru-maru sama, toho-toho sama, ngaha sama. Te masa ja dou di ne'e-ne'e ke sama. Ndede sopa. Oke, oke. Oke, cukup ya, Pak. Dewa, iyo nih. Oke, siap. Te jawab mada e. Oke, siap. Sadar. Kembali. Ah, de mada ni. De ringa ma kasihan de. Ayo. De mboto curhat ma akande ni. Ringa ba nahu, ringa ba sia ro ake to pente. Bau sia ke? Hah? Bau sia ke? De sia ke de ringa nggahi akande alumu curhat cerpat. Mene ejen kecil. Ini kecamatan ro. Oke, curhat bener. Iya. Hipnotis mada ke. Iya, ma nuntu ya, nuntu kau terserah. Iya, ber ne'em. Ndede ku cerita ke. Nuntu ka tataho, nahu tiwara iha ade di nggomi. Mboto nggahi ra au ncau kandang bau re. Nahu lain ne'e nggahi lenga e, nahu ti pernah ku iha ade di dou. Ai, ti, ti, ti. Mboto na au ncau nggahi kon bo ira. Au si sia ke? Ai, ngiri lalo cira. Siap. Hipnotis. Woi. Kasihan sama maru ke ni. Apa si maru idi sia ke? Corona, pura bisa ke. Maru sa aina kento re. Gaga ja, ta be si ake lokasi ni ke? De ake taho Villa Kosambo re, tio ba gaga suasana ka re. De loa eda doro-doro ma gaga ntika re. Oh, iya, labo ni. Wara au ngarana radio re? De radio DMC ni, tio ba gaga ntika re. De gaga ja ta doho ta ake. Mai sanawa samporo e. De iyo. Doho urun. Iyo. Doho ta doho ma na'e, ita sama na'e lao sarumbu. Doho ta ake bae, masa ni sama na'e lo ake ro. De lo persaru sepoda kain abang. Iya. Au si di nuntu ndai ke? De au ja nuntu ndai ke ni. Makanya nggomi re harus bangga, ntau dou ne'e ma loa wa'a nggomi keliling rero re. Tio pu suasana ke, tiwara ma loa wa'a nggomi ara ake ke, Villa Kosambo ke, hidi mpa caru. Bune si ium de? Aku iyo romo mada sa'e, wa'am aka Lawata, wa'am daule, wa'am aka Satonda, au ncau kombi doho ede ngarana Lariti ra, au ncau kombi ka ni. Pala sabua pu sa'e. Mada wawara anu ba ita ka ni, renta ba ita akande. Aka sidi wa'un wa'u ndai ke. De nahu ke wa'ur ba keliling rero na. Ke wa'ur peka poda ka nggomi ari e, au walim kura? Ire, da loa jam ka ao ita ke. Tio ja pu pahu mada ke ni, abang. Nahu wa'ur tio akan wa'u pahu nggomi re ni. Akan ncai wa'u, akan wa'u re. Nahu tio pahu nggomi ke wa'ur berbunga-bunga, ita nggomi ke. Saking berbunga-bunga, ka kone bunga melati, bunga mawar, bunga au wali kombi re. Bunga koperasi itam ore de. Ore pehe wali bunga koperasi doho. Ba bau ro nggomi ke? Fiki ja pu si abang. Masa da bade ba ita ke, mabu ja adeku e. Ele, cara ka au ncau aka lao ba bau romo. Coba dama pa rima mada ke, loaku romo bade. De ba bau wali si rimam de? Alai, bau si bibi kaina? De kombi ba gara-gara nervous eda pahu nahu ma gaga ntika ke ni, mpena ilu ke ni. Ita ke ti loam ka ao, ambi na. Ti loam. Aka sidi wa'u mada ke rome kone peker ka u'a ku sa, lo salo ita ke. De fiki ja mu si, ita re. Ala ina e, au da peka nahu akan wa'u re. Nahu wa'ur lampa-lampa wa'a keliling rero nggomi. Ina rie. Ire, mada ke hido loko kacio akar wa'un de. Da paham-paham ita, sambia ai poda taho ngupa si mem kalai re. Ngaha pu cinta de. Ira e, sayangku e, cintaku, alae, aina lao ni, lain maksud abang da peka ka nggomi ira ari e, na wala putus wali doho e, jomblo wali nahu ke ni. Hei, lagi ngayalin apa sih? Ih, ngagetin aja deh. Mikirin apa sih? Ini loh, barang online yang aku pesan dari 2 minggu yang lalu, belum nyampe juga, bete deh. Ih, ngapain belanja online? Nggak takut resiko? Kalau barangnya KW gimana? Habisnya mau beli di mana coba? Kamu, di Kota Bima ini ada loh toko yang menjual barang elektronik. Mana lengkap, harganya juga super murah. Hah? Emang ada? Serius? Makanya, jangan jadi anak rumahan mulu. Cari saja toko Harapan Baru Elektronik di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi yang satu jalur dengan Hotel Lambitu. Oh, yang di area Pasar Senggol itu? Nah, di sana kamu akan mendapatkan barang elektronik yang lengkap dengan kualitas bagus serta harga yang super murah. Pastinya kita akan dilayani sepenuh hati. Jadi yuk, kita ke sana beli barang. Boleh, ayo. Ya, bagi Anda yang membutuhkan barang elektronik, segera kunjungi toko elektronik Harapan Baru yang menyediakan barang elektronik seperti TV, parabola, AC, speaker, ampli untuk walet, wireless speaker, corong, mic untuk masjid, amplifier, mesin cuci, kulkas, kipas angin, exhaust fan, jam tembok, juga menjual peralatan dapur seperti kompor gas, magicom, blender, dispenser, oven, box freezer, parut kelapa, peralatan listrik, spring bed, spon Inoac, sponji, dan spon biasa. Juga melayani isi ulang voucher parabola. Toko elektronik Harapan Baru beralamat di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi, depan Toko Muda Mudi, Toko Metro atau toko baju, satu jalur dengan Hotel Lambitu dan Hotel Lila Graha. Atau Anda bisa langsung menghubungi Abah Munadi atau Umi Malika di 0822 3716 6194. Bisa juga menghubungi Abah Alun di 0823 5907 8098. Toko elektronik Harapan Baru. Harapannya orang Bima. Soal harga, bisa nego. Ahai. Ala ede mango. Kone na mango. Nai ke nono kesena. Mbei ja bre. Nono kahawa ta ngoa-ngoa, mbei ja angi lenga ni. Kahawa sabua ncara ncua. De ncara ncua kabune ni, mbei sato'i ni. Hangga sato'i dua kere. Iya. Loa nono, loa nono. Pala, ma loa si cambe tebakan mada. Loa nono kahawa. Oke. Ngawa ro? Boleh, boleh, boleh. Hah? Oke. Ngawa ro? Siap. Jo, be ma loa cambe ke. Ti si loan cambe, ti nono kahawa. Oh, iya, iya, iya. Dengar deh. Jora, jora, jora. Sahe au ma loa baris? Ayo. Raka kahawa. Sahe ma baris berbaris ni. Sahe baris baris ke kecemu, anu. Au ku? Baris ro? Sahe ma loa berbaris. Juga kan baris. Baris. Bune kaloa baris sahe sabua randa? Ini aja pertanyaan ma susah, Roy. Dulu aku ni cambe. Baris nggahi ni berarti mboto sahe re ni. Au ra? Je, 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 je. Wati pori komando baris na ka. Oh, ndede. Iyo, langsung baris ndai na. Oh, je, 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 je. Iyo, au ku jawaban na re, ajo, ajo. Tiwara ma loa? Tiwara ma loa. Tiwara nono kahawa. Ne'e bade jawaban na? Sahe la jari de, da baris berbaris de. Nono kahawa. Laina, nahu wali ni. Nahu perekan ba. Ndai wali, ndai wali. Jo, jo. Ita. Mada ulu, mada ulu. Ai pana, ai pana nono, ai pana nono. Nono, batin nono. Oh, jo, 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 jo. Sahe au ma da wa'u wua ba oto, ti wa'u wua ba kapa? Alai, ita wali. Mada, mada. Sahe na mpore. Hah? Sahe na mpore. Sahe na mpore. De kone na randa na wa'u. Ti pati na au, coba ala rumah. Sahe ke ti wa'u. Sahe ti wa'u di wua. Ti ndadi mada raka nono ede kahawa re ni, alai. Sahe saprangga. Saprangga. Iyo. Iya. Lain saprangga. Lain, lain. Sahe. Iyo, iyo, sahe awa. Cambe, cambe awa, cambe awa. De, iya sih. Iyo, cambe. Bla, bla, bla. Iyo, ajora, ajora, cambe awa, cambe awa. Mai oi Velas ya gitu loh. De. Oh, sira. Sahe sadoro, sahekta. Ma wa'u wua ka? Alai. Sahekta, 2 hekta ti wa'u ni. Mboto. Lawan dede doang. Sahe, iya dong. Bune sahekta au? Sahekta, 2 hekta, 3 hekta, 4 hekta ti wa'u. Oh, ti wa'u. Sahekta anu, luas. Ndak iya nih. De nggahi laina sahe de ni. Jora, ngolu ita re, nono ra. De mai oi Velas ya, nono kahawa, tidak kahawa ya. Ajo, ngomi loa ke nono kahawa de. Jo. Kena tim. Mai, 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 mantap, mantap. Iya, iya, iya. Loa ke nono kahawa de. Jaga waran dulu, cambe. Jo. Oke, oke, oke. Sahe au ma kandole-ndole? Sahe kandole. Nah, loa cambe ita doho. Loa mada, loa mada, loa mada. Di ngaha mbike. Akhir lua. Sahe Jawa. Sahe Jawa, anjing kan? Ti raka nono kahawa si. De mau na tebakan au ni. Ti raka nono kahawa re. Nono kedua. Sasaran. Nono kahawa. De caru we. Mantap wali. De au ra ma nono kahawa mpa. Ede ndawi tebakan ma anu, caru ja ni. Iyo. Nah, ke. Jadi, kata nono. Nama lo, Cak? Ya, udah. Ya. Itu. Tutur kerabi. Kajian dulu. Oke, mada wali ke. Mada wali ke. Paling bejes tuh ini. De, cambe wa'u ampo nono kahawa, ma loa cambe re, loa nono kahawa ke. Sahe, mbuipu sahe na ya. Ya, Jo, Jo. Sahe au ma wara dei motor? Ala, wa'ura wali. Ajo, ma wara dei motor. Bune ra wara sahe aka motor ka re? Wara ni. De sahe ka na'e, bune ra wara na aka oto wali, Honda ka ni? Sahe kan biasa kai sahe dou ma lao hanu doho ka re loa. Loa wua ese sahe de. Maksudnya gande. Gande ta arina. De? Ncara. Jawab ni de. Ti bade ku. Ti raka kahawa. Nyera ro? Iyo ra nyera, ndede si au? Ede bonae. Sahe ma wara di Honda. De, sahe au ma wara di Honda? Au ku? Hah? Au ku? Ti bade, de fiki-fiki ja wa'u ni, ndo kone fiki ake re. Kerja sama. Be ma ne'e nono kahawa, kone fiki ti wa'u. Cuman badeku sahe ra wua dou kai Honda ede mpa. Ncara. Ede mpa. Bune ra caran wua sahe kani Honda ni? Bau? Tena iha ja Honda ni tani sahe ka. Ana sahe de ka. Iyo. De. Bukan. Ncara, kone ma cence re ncara. Au di cence lo ncara. Iyo, ndede si au? Nyera mada. Nyera? Ring sahe. Ring sahe ni. Wara ring si sahe? Wara romo na. Oh, ada Honda kan kok. Iyo, wara romo na ta ede. Alah, ti raka nono kahawa nggomi, lembo ade. Mada wara pertanyaan sekali ake, Pak. Be ni? Wara, pokoknya mada wa'u. Kadi. Bo, pana edi. Ti wara pertanyaan wali ta ro? Tiwara na. Tiwara na. Ke, ma loa si cambe mena ke. Sahe au ma kambire-mbire, ma tio-tio rero, sahe au ngarana? Ma tio-tio rero, ma kambire-mbire. Kambire. Ede, ede. Kambire. Oh, ma katabure-bure. Pe kataho ja ni. Tambire-mbire, au tambire-mbire. Kombi si ni, tabure-bure kombi ngarana de. Iya, katabure. Sahe au ngarana de, Ajo? Sahe bisa. Sahe bisa. Iyo, tabure, tabure ma sahe bisa kan? Ncara, ncara. Oh, tiwara ma cambe ake, loa nono kahawa. Midi wa'u, midi wa'u. Oh, iya pala. Iyo ni, harus nenti mada. Sahe. Jo, Jo. Tiwara ma loa cambe. Siap, siap, Om. Sahe ma nika, sahe ma nika. Hah? Sahe ma nika. De lain ni, lain, lain, lain. Au ita, Ajo. Ajo. Mbire-mbire. Ti bade. Sahe ra rabi, au rabi doho kan ke. Oh, ti bade, lain. Sahe ma tabure-bure. Ai pana wa'u, nami ma coba, anu, nami. Au video. Di doho mata jan. Be, ami di video aja ni. Mira. Video apa tu aja? Iya, Jo, Jo. Video. Di ana nanti nang Jo. Video Jo. Sahe. Jo, jo, jo. Sahe au? Fiki jap ita ni, aina pana. Oh, tiwara ma loa cambe ke. Midi wa'u. Tengeri. Tur karabi ni. De, berarti doho ne fiki, wara jawaban de kakak. Wati loan ni. Pertanyaan mada ke harus loa cambe. De taho na ma tio. Oh, ti loan. Sahe au kena ni? Sahe au ma kabire-bire isi mada na? Di kabire kai isi mada. Ma kabire-bire isi mada. Iyo, tiwara jawaban sahe anu, sahe ma bisa lain. Tiwara kan? Tiwara kan? Nyerah, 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 nyerah. Nyerah. Ne'e bade? Kucu kucu ho sahe. De karingu na ndai ando we ni. Kucu kucu ho sahe, Kuch Kuch Hota Hai, rawa India ede lo. Oke, memang tahan lo karingu na ndai. Ini pasti. Ada tradisi kecamatan masyarakat Sape yang memang sudah diteliti oleh pariwisatanya, ternyata di sana masih ada latar belakangnya. Kenapa sih tradisi ini masih disimpan sampai sekarang? Hai DMC People, jangan lupa dengarkan terus Bimanese Culture di setiap hari Jumat dari jam 11 sampai jam 2, yang pastinya bersama Raida dan akan menemani DMC People semua dengan informasi wisata, juga informasi adat dan istiadat yang ada di Dana Mbojo. DMC People, 102,4 MHz Suara DMC. Hai, kita akan ke berita untuk di gelaran Platform di 19 Januari 2024. Sejumlah bocah di Dompu diterkam anjing suspek. Jaga stabilitas harga pangan. Pemerintah Kota Bima telah menjelaskan upaya ini bertujuan untuk mengendalikan fluktuasi harga, terutama pada bahan pangan pokok, dengan tujuan utama memastikan. Ya, dengarkan ya untuk di gelaran Platform di hari Senin hingga Sabtu di pukul 10 pagi sampai dengan jam 12 siang di Radio Planet DMC FM 102,4 MHz. Planet DMC 102,4 FM. The Powerful Station. Nah. Duh, ulang, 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 ngolu, ulang. Ngolu, Cuk. Au kandake kai ita, ncara ni. De ncara kandake. De kandake ku. Oh, bintang. Oh, ncara wali. Ulang. Satu, dua. De. De ncara wali, bau ncara ni, kan? Sama be, rima e. Oh iya. Jo, satu, dua. De lo rima mpoa, kan? Salah. De rima ini. Masuk re, kani akhir ya, oh, iya, iya. Gunting batu kertas. De com ngolu re kertas ni. De, nah, kan? Nah, ese pernah. De, jam su pernah, Cok. Wati loan ni kertas ngemo lao ese be dere. De, balik dekap, dekap batu. Ncara ni. Ti loan. Moda wali. Jo. De au ncau ita ke, ulang aja. Jo, jo, jo. Gunting batu ke. Gunting, gunting. Sok. De ncara ni. Kabune ku? Sebut apa? Wah, kau sebut ni, Bang. Alah. Irae, Ina weli-weli jap lo'i nahu re ni mpena. Lo'i au? Lo'i maru, susah maru nahu sabala ai aka sangadi tira maru-maru. De lo'i au ngaran ede re? De lo'i maru nggahi ndede lalop aka apotik ka. Oh, pehe lalo lo'i maru. Na bade lalop dou. Lo'i maru. Iya, iya, iya. Lo'i maru ngaran, ah? Iya ra. De be ku pitin? Raho ka Ori, kan Ori ore ja piti, Ori. Ori. Jap ni mada. De piti di ru'u weli. Sia ma ne'e maru raho di nahu. De harusnya ita ni, ita kan lebih tua. De ita ku di raho kain dulu. Ini piti maksudnya. Biar piti ba aku. Tuh. De aina pana lalo wa'u ni. De weha ake kunci hengga lemari nahu. Weha ni sesuai lo lo'i maru ka. Weha di kota ede. Weha. Ore piti na ka? Kembo, aina macam-macam nggomi. Kalau dengan syarat, mpa'a campa wali pea re. Dengar ya, nggomi. Mai roci. Ore piti na ka lemari ka. De lao ana, bade kantuwu lao dou ma ne'e maru ka. Lao weli lo'i maru ka. Iyo ra, ngena ta ake ita. Iyo ra. Tipu nggori mpa'a ndai kande. Mpa'a wali pea re. Iya. Ngena ita re. Pea re ole Fiko, pea re. Mai roci, mai roci. Wara piti pea. Wara piti. Wara piti pea. Iya, weli kai rongko. Rongko kombi, au kombi are. Kota. Nah, lao weli rongko ntau saem ka, lao ka. Oh, iyo ra. Jaga, mai roci, wara pempa ake. Nah, ngena ra ake ke. Ede ngeri lao mai lempena ke. Lao weli lo'i da. Lapa ini. Tiri posu badenina. Sambia ai 4 jam, 5 jam. Jam, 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 jam. Cek, deku jam. Tiwara jam, apike. Pengeri andur na. Doho ta aka ncara, doho ta ede ncara, doho ta are, doho ta ake, nongko. Iyo ake tere ngeri maina ke, pila jam ma ngadi ru ke de. De, lao ka sidi de wa'ur terwa kone wura kombi, ilo kombi akare. Nah, kemawa aku kondo. Na iko ne madan hau wali akire. Ngeri ja ra maina ni. Talapa idi. Lao kai. Maru kone nahu wali, eda ku ake ni. Weli lo'i maru. Irae, kemawa de kondo to'i sakit. Ina, samada ku hengga sara awali na. Ro mbei kunci akan de. Ake. Ka hengga na kunci, weha kai piti nahu ka, mbei pu na kunci ka. Irae, irae, den kondo ku. Irae, deka bune ra kalam ke. Irae, irae, nampori pitiku. Irae, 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 nampori piti kakani. Irae, samanta ka weha lampe na aka nampe na kuru uri ilu na kasi. Irae, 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 nampe na kuru uri ilu. Irae, irae, irae. Irae, irae. Maru. Au ngena. Yo kompa awali suten-suten nono wa'ur maru ndake. Maru doho. Kombi ake di hako kai. Tawi ngamaru. Irae, irae. Irae, ampo ja na mai re, pila jam cau lao na. Doho, doho. Doho. Ai, ita ka na kawento-wento au. Iya, doho re, doho re. Doho. Ngalen palone ku hako-hako kanari o. Iya re, doho. Iyo, doho ra bade kai ja, doho re. Betul. Lao weli lo'i maru. Padahal pa ede re. 3 jam maru wi'i akan nahu, ba au di ngeri kai maimu? Te sampe na ilu mede. De loa ka au ja ori. Ngarana lo'i maru re. De harus wa'a kananari ba mada ni. De. De iyo, ngarana lo'i maru kan. De au ku hubungana lo'i maru labo ngeri mai? De ngarana lo'i maru kan harus wa'a kananari ba mada. De kalo wa'a si karoci de lai wali ngara judul, laina lo'i maru ni. Lo'i bola ngarana. Dede nggo. De lo'i ede de. Kone kinda nggomi re ti bolana, ma bola re dou, aka kalo. Ala ina, wa'u ncara lao nuntu walina. E kombi, ita kombi ncara ka au re. Lo'i maru. Harus wa'a kananari. Mada ma lao maru au. Ina de nggahi ake mpa, wara na'e akan ke. Ba aina akan au kunci ka. Na ne'e ede romo ambis ke. Nahu ma lao tio wa'u. Samada nahu ma ngina wa'u na ando ke. Hari ma rimpu akande. Ti gaga ni, ti gaga. Ti ka podo dou ma rimpu. Ti loa eda. Eda ka bune ku gaga labo dou ma rimpu. Dou ma gaga romo. Maki adeku. Maki. Iyo, maki ni, doho ra mai maki. Iyo, doho ra desi. Maki adeku lampa rero da wara hasi ke. De. Namanya kakaro, ndede wa'u pa ni, wara hasi, wara da wara hasi. Nggahi nggomi akan wara ma gaga. Dede ni wara ka ma gaga re. Iyo, pai na gaga re, loa wara hasi ni, wara di raka hari sabua dua mbua. Pandangan pertama. Pandangan pertama ndede. Pe ana didi mpona reaksi dou ka. Ba ja kanala wara caru, tahu tunti nomor HP dou re. Ai, de nuntu kanaru, mada ke wara challenge ke. Au si challenge, tio ko challenge nahu e. Laina challenge ah. Oh, dia. Ke. Dou Mbojo ke, bahasa ke ore. De mboto au bahasa. Huruf K ke ore poda bahasa na. Contohnya. Bahasa hewan na. Huruf K, kangento. Kangento. Ayo, ita au wali. Alae, ma kadi ncau. Laina kadi. De. Huruf K hewan, huruf K. Oh, de, de. Karoku. Oh, karoku. De ma ha'a dou jau re. De, iyo pala. Kangento. Au ita jo? De kangento akan. Kangento ma saramba. Oh, iyo. Kamoa. Kamoa ka? Kasanto. Ala inae, sama mpa kamoa labo kasanto ni. Bilang sama, kamoa labo kasanto. Na to'i na'en lo na'en. Hei, de bau di ka, ede lao dou ma hengge ka masaki ngango ka bau re. Eda ko masaki re ni, de nami ngango ndai mu. Ede sai. Au, au cence kone ba ede. Au cence mena? Ndake si, midi ta re. Ai, kamoa labo kasanto ke sama mpa bahasana? Ti sama na e. Na'e pa kamoa ni kasanto. Kamoa re amana. Iyo, au, kasanto re cucuna. Au ku masalah cence ke kone kasanto kamoa, ede re sama mpa jenis nasi doho re, na'e to'i pa. Iyo, ndake si mada ke mbei challenge aka ndai kaso ke. O, pake mbei challenge bisia. Challenge au? Challenge ni, au ncau bahasa Mbojo kaina, kan mboto huruf K na, hewan. Challenge, challenge, laina challenge, tebakan. Oh, tebakan. Sama ncara, cence. Akan wa'u na'e eli, cence wa'u na toma, anu, pa sama ncara. Ede. Ede, hewan, huruf K. Iyo. Bahasa Mbojo. Ajo, ita. De ore beni. Au re? Huruf K. Koruptor. Deh. Koruptor. Huruf K sih. Koruptor, pala koruptor ke hewan do? Hewan kombi ni. Mada ro ti bade ku. Kombi hewan romo koruptor. Koruptor. Pala hewan si? De hewan kombi ni koruptor. Hewan ni au ma ntau keto ma kani dasi re. Ndede pala, ampo ja bade rau mada. Ndede si, ampo ede bade. Cence kan, wa'u ampo si bade pa. De, ake mada ke, wara ke. Nah, mu bade si tebakan ake. Hewan au ara Mbojo ke ma tampu'u huruf C? Pasti ti bade ke. Huruf C. Au mami? C. C. Ede, ede. Ake? Camoa. Ade, camoa, kamoa. Huruf C. Candoci. Candoci? Laina. Wara si candoci. Candoci. Makalai pale. Aina anu. Oh, ake, ake, ake. Cawa. Hewan si cawa? Kombi ni hewan C, dari huruf C kan, hewan cawa re. Tilaku, tilaku. Oh, bingung, bingung. Kombi bingung antara. Wajo ra, fiki wa'u, fiki wa'u, fiki sampe nai si dire. Ina rongae. Fiki nasi dire, hewan au ma dari huruf C ara Mbojo. Ara Mbojo pa, ya. Wajo ra, fiki mere satu buku re. Mata lama, woi. Oh, iya ra, iya ra. Hewan dari huruf C. Au? C, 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 C. Sabade mada e, candoci. Carifa. Karifa. Ande kan anak ini. Laina karifa itu ri. Ai. Huruf C, huruf C. Oh, itu bune. Sato'i ndede ni, ndai ndede nggomi ku. Alae, moda pili tuta kai di fiki ke, au romo hewan huruf C? Eka be made mu lalo. Ina, di kese nengah we. C, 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 C. Ina, kire ti bau ku. Nahu kola ti bau ku. Hei, lagi ngayalin apa sih? Ih, ngagetin aja deh. Mikirin apa sih? Ini loh, barang online yang aku pesan dari 2 minggu yang lalu belum nyampe juga, bete deh. Ih, ngapain belanja online? Nggak takut resiko? Kalau barangnya KW gimana? Habisnya mau beli di mana coba? Kamu, di Kota Bima ini ada loh toko yang menjual barang elektronik. Mana lengkap, harganya juga super murah. Hah? Emang ada? Serius? Makanya, jangan jadi anak rumahan mulu. Cari saja toko Harapan Baru Elektronik di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi yang satu jalur dengan Hotel Lambitu. Oh, yang di area Pasar Senggol itu? Nah, di sana kamu akan mendapatkan barang elektronik yang lengkap dengan kualitas bagus serta harga yang super murah. Pastinya, kita akan dilayani sepenuh hati. Jadi yuk, kita ke sana beli barang ini. Ya, bagi Anda yang membutuhkan barang elektronik, segera kunjungi toko elektronik Harapan Baru yang menyediakan barang elektronik seperti TV, parabola, AC, speaker, ampli untuk walet, wireless speaker, corong, mic untuk masjid, amplifier, mesin cuci, kulkas, kipas angin, exhaust fan, jam tembok, juga menjual peralatan dapur seperti kompor gas, magicom, blender, dispenser, oven, box freezer, parut kelapa, peralatan listrik, spring bed, spon Inoac, sponji, dan spon biasa. Juga melayani isi ulang voucher parabola. Toko elektronik Harapan Baru beralamat di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi, depan Toko Muda Mudi, Toko Metro atau toko baju, satu jalur dengan Hotel Lambitu dan Hotel Lila Graha. Atau Anda bisa langsung menghubungi Abah Munadi atau Umi Malika di 082237166194. Bisa juga menghubungi Abah Alun di 082359078098. Toko elektronik Harapan Baru, harapannya orang Bima. Soal harga, bisa nego. Ahai. Bune poda si arie? Nahu ke wati loaku maru tolu naira ke, ti loaku maru ngaha doho, ma fikiku wati pu tarima ba nggomi ke. Cowa ncau asa ita doho mone ke. Cowa bune wali? Wura ntoi da maru nahu ke. Cowa ncau ja re ita doho mone ke, tiwara di imbi kai dou mone. Iyo, cowa romo, aka sangadi ra ngenge romo kroko. Tapi tampu'u re cowana de. Ala, nuntu poda-poda ke ni, serius ke ni. Tolu nai romo ra ngena nahu ke ni jawaban dari nggomi ke, terima atau wati abangmu ganteng ake ke ni. Wati, abae. Wati, wati terimaku ita. De babau da terima kaimu? Pahu abang ke wa'ura gaga bura raso, nakao kone sarumbu kare. Nakao. Indo wa'u ba ganteng mori re. Laina ganteng mori re. Tio pu pahu ke, tio. De, terima poda ja ni. Wati. Indo wa'u ba ganteng, babae, mori de. De, bau wali ku? Kura piti ro? Te ntau wara babangmu ke. Au dou ma wara ara Mbojo ke, babang ma paling ntau wara e. Kura au na? Au wali? Bora ro? Te babang ke kepala dinas. Kepala dinas ma pengelola janda. Indo wa'u ba bora ra pangka ra jabatan ede, laina jaminan ede re. Romantis ede si diutamakan dou siwe re, sa'e. Nah, romantis ro? Te babangmu ke ni. Na edamu babangmu ke, rajana romantis. Kalau di fikimu. Edera tala malo kande ede, wa'ura bune poco la dere. Tio, tio nahu ke. Coba wajo. Wajo coba si, gombal mada re. Ake taho mone rangga re, arie. Wati dahu di supu, kone doro ma na'e ka, di sapa ba nahu. Caru, caru, caru re, caru, akan re kapatu Mbojo. Nggahi Malaju coba si, karena ne'e ringaku eli nggahi Malaju de, kombi ti loa rau nggahi Malaju morimu re. Nai abangmu ke, oh, tantang. De, wajo. Nake. Aku tanpamu bagaikan ambulan tanpa wiu, wiu, wiu. Sere'e adeku eda. Aku rela jadi belalangmu, asalkan kamu jadi kupu-kupunya. Lalu kita berdua siang makan nasi, kalau malam minum susu. Sere'e ade akhir jenggo kere, de. Caru re, tolu bahasara akan, Mbojo, Malaju, na Inggris, bahasa Arab wali, sa'e, coba pu. Ala, de au ma da loa di ru'u nggomi, arie. Wajo re, edera tala ncau re. Mau bahasa Arab, yo. Alae. Nggahi lalo e si ti loamu ngaji. Irae. Tio pu tampu'u re, wa'ana susah re. إنا لله وإنا إليه راجعون. De ma raho kamade mada pala ita ke morimu re. Cou ma raho made, irae. De wa'u mbari ja re. Au si ma ngoru re? Alae, pala si sera. De sampu manusia ke, ma sampu da maja e. Irae. De mai ni doho karu'u ra. De pala si sera pala, irae. Silakan duduk, Pak. Iya. Cau si. Te ngoa ka doho lalo si ita ke. Pak, bisa buka dulu helmnya, Pak? Iya. Helm, helm, oh, iya. Helm. Hingga, Bu? Simpan saja di situ, Pak. Tadi kami dari pihak kepolisian mendengar kabar bahwa ada penabrakan. Makanya memanggil bapak-bapak berdua ini pengen denger gimana. Ayo ra nggahi. Ita ma ncora re, ma ncora re. Bang, Bang, ngomong. Iya, sebentar. Ini lagi ngobrol dulu sama abang saya ini. Wajo ra nuntu ita re. Ceritakan aja, Pak, masalahnya kayak gimana, Pak? Ita ma ntau ncara ndadi mada ma nuntu na. Wajo ra nuntu ra. Sebentar, sebentar. Tadi yang bawa motor siapa? Di antara kalian berdua siapa yang bawa motor? Ini yang bawa tadi. Ada SIM-nya nggak? Hah? Sodi na SIM ka re. Aku na ke ba si, londa dua, gande tolu de nggahi ku dou. Ti wara la SIM, romo sodi na SIM. Si jaga ja, sedorok. Jelaskan, Pak. Maksudnya SIM, ada itu SIM. Bapak ngerti SIM nggak? SIM itu surat izin mengemudi. Surat izin mengemudi maksud na re. Ayo jelaskan, Pak. Wajo ra jelasin ita ma ntau mana bener sila. Bersura na, bersura. Jadi gini, mada ma karombos tuh. Jadi gini, Mbak. Tadi tuh saya itu sama ini ada ayam di depan itu. Terus? Iya. Begini ceritanya. Adek. Ayo, Pak. Ini buang-buang waktu kita aja nih, Pak. Pas kami boncengan, ada ayam di tengah jalan, Pak. Bu, saya kiso-kiso terus. Syuk, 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 syuk. Syuk, syuk, syuk. Terus cerita aja aka mada lao tidak mau. Kaina. Tetap ayam selalu toko-toko di kengge ncai itu, Bu. Makanya saya ya jalan terus saja. Terus bapaknya nabrak apa ini tadi? Nabrak ayam maksudnya. Begitu ceritanya, Bu. Ayamnya itu siapa yang punya, Pak? Ya, saya juga nggak tahu itu punya siapa. Nuntu ja jelasin kataho ita ke, ita ma ntau ncara wona. Wajar lah. Terus kondisi sekarang itu kayak gimana, Pak? Karena ayamnya tidak mau peso weki, saya kiso-kiso, ya, saya langsung pita, Bu, karena ayamnya toko di kengge ncai. De nuntu kataho ja nggahi Malaju ke, Bu, Messi. Akhirnya kita pita, setelah pita perica-perica kepalanya itu, langsung perica-perica, losa iti, losa ra'a, akhirnya mate, begitu tadi. Jangan pukul meja, Pak. Bukan, made ayam. Mbisa ayamnya. Kataho nuntu ita ke, made ayam, mbisa ayam. Mbisa ayam makan ini mati, pita pokoknya. Ini saya nggak ngerti, Pak. Wati loa nuntu Malaju ita ke. Maksudnya re, kita tadi tabrak ayam, jadi ayam itu sekarang udah tewas gitu. Terus yang kuburkan ayam itu siapa? Ya. Apa udah langsung dimakan atau gimana? Ini yang tanggung tadi, mungkin dia udah jual di pasar mungkin. Iya, rencana saya mau jual, tapi mengingat keluarga saya, saya mau rebus. Kebetulan saya mau campur dengan apa itu, ini, Pak? Apa? Ro'o bojo, biar enak. Jadi mau dimasak santan ayam orang? Bukan, aduh, au ncau si nuntu ita ke. Nuntu ja kataho nggahi Malaju da loa. Ake wali kalosa ro'o bojo ma da au ke ni. Jadi dicampur sama akan dia kiri, Robi. De wati ni, Mas, mohon maaf, ale Mas, aina ja hanu mada doho ni, aina ja tangkap mada doho ni. Gini aja, Pak, gini aja. Bapak berdua saya amankan dulu di sel untuk beberapa hari. Alaina. Nanti seluruh keluarganya datang untuk menjenguk, ya, karena ini penjelasannya kurang jelas juga yang saya dapatin. Ndai ke tiwara ncara-ncara au-au. Silakan masuk, Pak. Silakan masuk. Masuk sini, Pak. Jangan, kami tidak mau set, Pak. Sini, masuk, masuk sini dulu. Masa kita mau set? Sini dulu, bukan set, Pak. Ayo, sel, di sel. Nda, nda, nda. Sini, masuk. Wati. Masuk dulu, Pak. Ayo, Pak, sini, Pak. Ayo, sini, sini. Au ncara ndai ke, ncora janga lao lu'u aka sel. Au sel, irae. Sini, ikutin dulu, makannya itu makan enak di sana, Pak. Wati. Di dalam sana itu enak, nanti glowing juga mukanya bapak-bapak nih. Kangampu, kangampu, kangampu. Aina wa'a mada doho aka sel doho. Irae. Ayo, mai sini. Hei, lao aka sel, penjara ndai ke, irae Ruma e. Enggak, enggak. Sini, Pak, sini, Pak. Ayo. Daripada nanti teman-teman saya ngamuk, Pak. Iya. Kita rebus ini. Iya, di dalam ada. Kamu nih belum sek, sudah jatuh. Maklum, Bumi. Sini, sini, masuk, Pak. Silakan, Pak. Sek di sana. Laina sek. Penjara ndai ke, penjara. Laina sek, Kak. Silakan masuk, Pak. Ikutin peraturan, Pak. Sini, sini, sini masuk. Ku mai sek ba ke ni. Irae de gara-gara. De iyo ni. Silakan, Bapak. Penjara, udah ini. Keluarganya untuk datang ya, Pak, ke sini ya. Ane kempa, Ibu. Udah. Cuma perica uta janga, Ibu.